Gwiiwzens gaa-noondaagzid ma'iingan. Ngoding giizhigak gwiiwzens gii-kowaabmaan da-maanshtaanshan. Wiin gii-bigiskaadendam. Wiin wii-damna. Gii-baastaagziwin. "Naadamooshin!" gii-noondaagzi gwiiwzens. Bemaadzijig oodenaang gii-patoowag wii-naadamaagewaad. Gaawiin gii-yaasii ma'iingan. Gwiiwzens gii-gchi-baapi. Gabe niizhwaaso-giizhigak gii-zhichige owi miinwaa. "Naadamooshin! Ma'iingan!" gii-noondaagzi gwiiwzens. Miinwaa bemaadzijig oodenaang gii-bi-patoowag wii-naadamaagewaad. Miinwaa gaawiin gii-yaasii ma'iingan. Miinwaa gwiiwzens gii-baapi. Dash ma'iingan gii-bi-zhaa geget wii-bi-naanaad maanshtaanish. "Naadamooshin! Ma'iingan!" gii-noondaagzi gwiiwzens. Gaawiin wiya gii-bi-zhaasii wii-naadamaaged. Ma'iingan gii-knowaashkwaan akina gwiiwzens da-maanshtaanishan. Gwiiwzens gii-nakendaan akinoomaagewin. Bemaadzijig gaawiin debwetwaasiiwaan e-giinwishkijig, gegowa giishpin gwekwaajmowaad. Aanke-knootaajigaade Anishinaabemang owa James Male Shawana, 2020.